Shvngbe gaq svng pà mvrá pø̀í we pè mènvm chv̀ngmaq dèní nø shànshér pè Efringò angni íe. Shànshér pè Efring nø shvngø̀mré vdùng shø̀ngni taq nv̀mlat bø̀ngté yà ngì we shø̀ngni lànglì tiq pè íe. Shànshér pè Efring nø AD 306 nǿng Siria móng Nisifik myuq taq gv̀r yà ngà. Vsvk 18 nǿng dvgvp angpè angmè svng màrashaq tìløp kv́mshì bǿì rvt chø̀mkèní lùng we gø vhǿm yà ngà. Wemèpvng ang nø Nisifik myuq shvràdò pèò dvzv́r tiq pè í yà ngì. AD 325 nǿng dvgvp Nigea shvràdò rìò lìpùng svng shvràdò nvng tiqdø lúm vdu yà ngì. AD 350 nǿng taq Nisifik myuq nø Basha rìwv̄l svng tuqá mì kvt ang nø Edvtsa rvgaq mvgùng móng ø v́mā vnatshì nø dvrá shvdikshì yà ngì. Pvlacè tvrà nvng mòngkà pǿn we kàrurì gø mvme vru yà ngà. Efring nø Gvray mòngkà dvrá taq gvzà shvdikshì we tiq pè íe. Shvrúngshú vyā màtoshì we ínìgø shvngø̀mré nvng màbóng dø shvngøt dvtú we bv̀nlì rì taq gv̄l nø mvkuk we taq gø gvzà vzaqshì yà ngì. AD 373 nǿng dvgvp Edvtsa móngdàn taq dvkøq wàng vhǿm lúngā dvsháhoq í rì svng chuqchv́ng we bv̀nlì rì wàlv́m rvt vpnúngshì yà ngì. Dvsháhoq í rì svng dvbvng we bv̀nlì rì taq ang nònggùn yǿm lúngì nø ang dvrá shvdikshì we lúngbuq yv́ng tuq lúngì nø tiqshvlá wa v̄l dvgvp ang vsvk bé yà ngì. Ang lvpat taq maná dv̀mrø dvzaq dvkv́ngshì yà ngì we nø noqngø̀m we tvrà taq zaywàrì nv̀mlat tiq zv́ngpv̄ng yà ngà. Wervt ang nø shànshér we pvlacèí roqgar pè wa shànshér rìò mvshǿl kàru buk taq vru yà ngà we svng shá lúnshìe. Shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe gaq svng oqà.